ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯗꯥꯎꯒꯗꯤꯕꯀꯣ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ꯫ Good morning, guys, welcome back to my channel. ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯣꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯑꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯟꯗꯦꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯡ 11:30ꯗ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯦꯁ ꯌꯨꯖꯨꯋꯦꯜ ꯃꯦꯒꯤꯒ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒ ꯀꯣ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯒ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯧꯕꯤꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕ, ꯆꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯛꯄ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯀꯣ, ꯁꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ꯫ ꯍꯥꯏ ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯁꯥꯏꯗꯩ ꯖꯨꯔꯕ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯕꯥꯆꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯕꯥꯆꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯕꯥꯆꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏ, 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 ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣ꯫ ꯁꯦ, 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 ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯦ꯫ ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯕꯥꯆꯧ ꯍꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣ, ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯍꯥꯏ, ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ, ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯑꯩꯒ꯫ ꯌꯥꯏꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯔꯦꯍꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ꯫ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯁ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯗꯦꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡ 11:30ꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ last working day and the last day before examination ꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ, ꯂꯦꯠꯁ ꯒꯣ꯫ ꯑꯁ꯫ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯨꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯒꯤꯐ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯒꯦꯀꯣ, ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯀ꯭ꯂꯣꯁꯇ ꯊꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯦ꯫ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ꯫ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯨꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯗꯥꯎꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯗꯥꯎꯒꯗꯤꯕꯀꯣ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ, ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯅꯦꯅ꯫ ꯁꯤꯗ ꯃꯦꯛꯁ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯧꯖꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯍꯤ 1ꯃꯨꯛꯇꯪꯒꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯩꯔꯦ, ꯐꯪꯉꯦꯀꯣ, ꯃꯦꯛꯁꯇ꯫ ꯁꯦ꯫ 18 ꯇꯨ 24 ꯃꯟꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯃꯐꯔꯦ꯫ This is the best. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯀꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯈꯨꯒꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯔꯐ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯞ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯣꯔꯠꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯥꯜꯂꯝ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯎꯞꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯞꯇꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯀꯨꯝ ꯇꯧ꯫ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯨꯗꯕꯅꯤꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯁꯇꯜ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ꯫ ꯁꯤꯗ꯫ ꯌꯦꯁ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯇꯛꯊꯣꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯪꯉꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯀꯣ ꯈꯔ ꯅꯞ ꯅꯞ ꯂꯥꯎꯍꯟꯅꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯣꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯝꯇꯒ ꯍꯥꯟꯖꯟꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯕꯦꯒ ꯄꯣꯔꯒꯅꯦ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯌꯥꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯨꯇꯤ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯏꯐ ꯀꯣ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯛ ꯑꯋꯦꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯧꯔꯒꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯝꯃꯦ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯕꯥꯆꯧꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ꯫ ꯕꯥꯗ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯑꯝꯇ꯫ ꯕꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯆꯪꯗꯦ, ꯃꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯟꯗꯦꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯕꯦꯗꯃꯤꯟꯇꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯗꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ, ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔꯁ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯒꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ꯫ So please be safe and be healthy. Bye bye. Good night.